Mama, why am I not accept? You know, where am I?